En español, para los amados hermanos que aún no han confirmado la asistencia para lo del retiro de matrimonio, sí les ruego, amados hermanos, que hoy lo hagan a través de mi hermano Luis Trujillo o conmigo, su servidor. Lo puede usted hacer, pero tiene que ser hoy mismo, amado hermano. Si usted dice: "Es que no traigo aún lo del recurso", pues es entendible, amado hermano, pero sí quiero que usted me diga: "Sí voy a estar, hermano, le voy a dar la semana o lo voy a dar el mero día que usted me diga", pero que usted asegure, amado hermano, porque nosotros ya estamos en la planificación, en alquiler de las mesas, algunas otras cosas, amado hermano. Entonces ya sí necesito números exactos a partir de hoy para que podamos nosotros ir avanzando. Amén. Ja' yu'un jiche, kermanotak, y los servidores, ay mach'a ya spas preguntar. Y nosotros como servidores, hermanos, los servidores, mayuk opción adentro. Amén. Ja' yu'un ya xbohotik a te ta retiro, te mach'a ya jpastik servire. Entonces no hay teme ya xbohon o ma jk'an ya xbohon, repente ma wan xu' ku'un, hermanos, ayotik ta abatinel yu'un te Diose. Wokol yal Dios yu'un, pero ya jk'an ya kich'tik nojptesel, ya kich'tik p'ijubtesel, kermanotak. Ja' yu'un Dios me ya skoltayotik abi. Amén. Ja' yu'un jiche, kermanotak, ya jk'opon Dios y patil ya jnoptik wal che'oxebuk versículo te sk'op Kajwaltike. Amén. Vamos a orar. Jtatik Dios, ayat ta ch'ulchan, ya jtatik ta halel te ach'ul bihil ta ora ini ta skuenta sbihil Kajwal Jesús. Ya xnohponkotik ta atojol, Kajwal, ta snopel te ach'ul k'ope y ta yalel bayel wokol yu'un te jkuxlejal te awa'bejonkotik hasta estos momentos, Padre amado. Wokol awal yu'un te bin ut'il te la to awa'bon jmajtaninkotik te kuxinel, y jich ya talonkotik ta banti convocatoria te la awa'botkotik a través de tu siervo ja' k'ajk'al ini, te bin ut'il yak awik'belonkotik ta snopel te ak'ope, yak awik'belonkotik ta sya'iyel te p'ijubtesel, te nojptesel, te chajpanbil awu'une, Kajwal. Wokol awal yu'un, Jtat. Pero ta ora ini, kuxul Dios, ya me jk'ambatkotik te entendimiento, te sabiduría, te revelación, Kajwal, te oídos espirituales, yakuk yich' jamel te jchikinkotike, yakuk xjam te jsitkotike, Kajwal, yakuk jna'bekotik skuentahil bistuk te talonkotik o te la awik'onkotik talele, Kajwal. Kajwal, te manchuk jichuk ya sujtonixkotik bahel te bin ut'il talonkotik, sino que nojeluk ta sbuhts' k'inal, te ayuk te cambio de mente ta jkuxlejalkotik te k'alal ya xlok'otkotik bahele, Kajwal. Ja' me wokol ya kaltik ta atojol jich abine, Kajwal, koltayawon ejuk ta sk'asesel te ach'ul k'ope. Mulawilon, ma xtojobon ejuk, pero koltayawon, ja' sakubel k'inal ini ja' jk'optik ta atojol jiche, kuxul Dios. Te bin ut'il ay te ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén. Xu' ya ataj alugar, amado hermano, puede tomar su lugar. Que el Señor nos hable, que el Señor nos bendiga. Amén. ¿Cuántos se sienten gozosos? ¿Ay mach'a buhts'an k'inal ya ya'ay ja' sakubel k'inal ini, kermanotak? Este, ya kaltik jun xan vuelta. Ya sk'an te mero buhts'anuk k'inal ya ka'iytike. ¿Bi yu'un? Porque, amado hermano, te la jkil te mensaje te yak smojtesbel te jtatik pastor te naxe, yak spasbelotik invitación te Diose. Te Diose yak yik'belat talel yu'un ya xtalat ta sna, yu'un ya xtal awa'iybe te sk'ope, yu'un ya xtal awa'iybe te bin a te ya sk'an ya yalbat ja' sakubel k'inal ini. Pero aún más, amado hermano, ja' te bin ut'il ya yik'at talel ta stojol yu'un la ya spasotik recordar, amado hermano, te bin ut'il te tojbibilatix, tojbibilonix te jmul, te ay la jpastike. Ay wan binti bayel chopol te binti la apas y la jpas, amado hermano. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose ta skuenta sk'uxul yo'tan te Dios, ta skuenta yutsil yo'tan te Diose, amado hermano. Ya kiltik te bin ut'il te la yak' te snich'an ta lajel ta cruz. ¿Bi yu'un, amado hermano? Yu'un ya sk'an te ya jtajtik te kuxlajel skuenta sbajtel k'inal. Pero, amado hermano, te k'alal laj te Kajwaltike, kermanotak, jna'ojtikix te tojbilix te jmultike. Pero aún, amado hermano, bayel to ya xjowiyotik, bayel to ya jpastik te binti ma lekuke, bayel to ya jpastik te binti maba lekuk ta pasel ta sit te Diose. Pero ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, te Diose la ya'botik un medio, jich kaltik, amado hermano, un, bit'il ya jk'as ta tseltal, la ya'botik una opción yu'un, amado hermano, que a pesar de que ana'ojix a te ma lekuk y la apas, ana'ojix a te binti maba xtuune y la awil, la apik, la jpiktik ta pajal o la jkaltik, la jmulantik, amado hermano. Pero te Diose ta sk'uxul yo'tan la yal: "Ahora, la apasix xan te bintik ma lekuk ta pasele. Maba ya jtikunbatix talel te jnich'an físicamente te ya xtal yich' xan milel ta cruze. Pero a través de ta Santa Cena, te smesa te chajpanbilix ta ora ini, ya xu' te yak apas aba acercar ta stojol te Cristo", te xchie. Ma jna' teme ya xchiknaj, amado hermano. Esta mañana, amado hermano, somos doblemente bendecidos, les decía, uno porque tenés vida, eso es motivo de agradecimiento. Pero la otra bendición que quiero que usted y yo nos demos cuenta, amado hermano, es que el Señor se ha dado cuenta de cuántas veces le hemos fallado. Kermanotak, jaye vuelta a yahlat ta mulil. Y hoy ya sk'an te ya xnohpijat ta stojole, quiere Él que nos acerquemos delante de su presencia. ¿Y a través de qué manera, amado hermano? A través de su mesa, de este banquete que se ha preparado. Tal vez ay mach'a ya yal: "Ah, pero si tut manzanahetik te nolatik ta mesa. Ah, pero si ch'in pan sok ch'in vino ay ta ch'in copahetik", xchi wan te teme ya awil con ojos naturales, amado hermano. Pero na, amado hermano, te bintik chajpanbil te elementos, te ay a te pan sok te vinoje, ja' spasoj representar, amado hermano, ja' señajil o ja' slok'omba te bin ut'il te Kajwaltike la yich' ejchentesel yu'un sk'uxulal ta yo'tan. Ja' yu'un k'alal yak atujun, k'alal yu'un yak awe', amado hermano, ya jtajtik te bayel bendición tey aje. Ma jna' teme ya jtajtik ta na'ele, kermanotak, ya jtajtik ta ilele. Te bin a te ya kiltik ta banti sjun Dios, kermanotak, ta banti Hebreos, ta banti teme ya jokinonik ta Hebreos capítulo 2, verso 11, jich ya yal te sk'op te Diose. Porque tanto el que santifica como los que son santificados son todos de un Padre, por lo cual él no se avergüenza de llamarlos hermanos, te xchi. Ma ba ya xk'exaw, ma ba ya, bit'il ya kaltik, no se avergüenza de nosotros. Ma ba ya, amado hermano, ja' a mine la jmalix jch'ich'el yu'un, pero mero ma xtojobik, ya xk'exawon yu'un, ma ba xchi, amado hermano. Ma jna' teme ay jich ya ataik o ya awalik o ya xk'ax ta apensarik te ja', teme ay mach'a ay jo'otik te me'il tatilotikixe, te ay kal jnich'nabtik, amado hermano, te ya spas te bintik ma lekuk ta pasele, ay ya xlok' ta kejtik: híjole, ya yak'on ta k'exlal te kal jnich'nabe, ay xchijotik. Ma jna' teme ay awa'iyik, no sé si han escuchado en alguna ocasión que un padre de familia, o nosotros que ya somos padres de familia, y de repente nuestros hijos hacen cosas que no son agradables, así como en su momento también hicimos nosotros. Y un padre de familia y se atreve a decir: híjoles, me avergüenza lo que hizo mi hijo o mi hija. Ma jna' teme ay jich ya xk'ax ta apensar, amado hermano. Pero te Dios te jichuk spensar te bin ut'il te jo'otike, seguramente ya yal de esa manera. Pero como Dios es un Dios de amor, amado hermano, ya yalbotik te sk'op Dios ta Hebreos capítulo 2, verso 11: no se avergüenza, te xchije, ma ba ya xk'exaw yu'un te bin a te chopol la jpasojtike, sino que al contrario, con amor ya sk'oponotik, con amor ya yik'otik talel ta stojol, con amor ya sle manera, ya sle forma bin ut'il ya xcha'nojpijotik talel ta stojol. Y la jkalix nax, una de las formas, una de las maneras te bin ut'il ya xnojpijotik ta stojole, ja' te bin ut'il ya xwe'otik k'alal ya xlaj kilbel che'oxebuk versículo te xch'ul sk'op Diose. Pero para que yu'un ya xwe'at, amado hermano, yak ataj a te perdón yu'un te amule. Yak awich' ch'aybeyel ta o'tanil a spisil te bintik chopol la acha'pasixe, amado hermano, o te la jcha'pastikixe, kermanotak. Ja' te primero ya yalbotik te sk'op te Diose: La', xchi. Ja' te yale: La'. Y bin a te ya xtal jpas te ya xtalone? Ja' te ya xtal kal ta jamal ta ke te bin ut'il te bin a te leke y bin a te ma lek te jpasoje, te xchi. Ta banti sk'op Dios ya yal: examínese cada uno a sí mismo, xchi te sk'op te Diose. Entonces bin ok'o yalbel tey abi? Ja' te bit'il tsajtaya me aba, te xchi. Antes ya xk'axat talel a te ta mesaje, tsajtaya aba. Jalbeya te Diose banti te jowiyemate, banti te ch'ayemate, banti te la apas te bin a te ma lekuk ta pasele, jalbeya te Diose, ya yal te sk'op Diose. Ma ba ya xk'exaw yu'un Dios teme la awal: jo'one, Kajwal, ma xtojobon. Te jo'one, Kajwal, bayel ya xyajlon ta mulil, te jo'one bayel ya jpas te bintik ma lekuk awo'tan yu'une. K'exlaltik jba ya ka'iy, ay xchijotik ta sk'oponel te Diose. Pero te Diose ya yalbat ja' k'in, ja' k'ajk'al ini: pero te jo'one ma ba ya jpas jba avergonzar yu'un te actitud awu'une. Mejor la', hijito, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un te yutsil yo'tan te Diose, amado hermano, lom bayel, lom muk', amado hermano. Y tanto así, te ya kalbat xan jun vuelta, ya kik'belat: ven, si tus pecados, te xchije, teme muk' te amul, jich te tsajubenix yu'un spisil te bintik chopol apasoje, mayuk sk'oblal, te xchije. Yo'tik ya xk'axat ta mesa. Y jich sak ya xjilat jich te bit'il tumin, te xchije. Jich sak ya xjilat jich te bin ut'il te nieve, te xchije. No importa te mero tsajubenatix, xchi. Pero sak ya xjilat k'alal ya xk'axat a te ta smesa te Kajwaltike, xchi te invitación yu'un te Dios ta ora ini, amado hermano. Por eso la jkal nax, cuántos deberíamos de estar agradecidos porque llegamos con vida a esta invitación, amado hermano. Porque bayel la jpas talel te jo'one, te jo'on te li' tek'elone, bayel jowiyon, hermanos. Bayel la jta jmul, bayel la jpas te bin a te ma lekuk ta pasele. Pero te Dios ta ora ini la ya'bon oportunidad te kuxulon a te k'alal la sta sk'ajk'alele, y ya jtsakbetik te smajtan te Kajwaltike. Yu'un te ya jtajtik a te perdón yu'un te Diose, kermanotak. Pero ya la sk'an ya kaltik: Kajwal, jmulawilon te jo'one, ma xtojobon. Ch'aybon ta awo'tan te jmule, xchijukotik, kermanotak. Ja' yu'un chi, amado hermano, te invitación de entrada la jkak'ix. Jich kalbetik te Diose, kalbetik ta jamal: ma xtojobon, Kajwal, jmulawilon. La jkalix te ma jpasixe, la jcha'pas xan, xchijotik. Porque jichotik, amado hermano, aunque ya kaltik ma ba ya jpikix ini, ay awil xan atsakojix. Aunque la awal ma ba ya kalixi, ay k'op te ma lekuke, ya la awa'iy lok'ix xan ta awe. Aunque yak awalix te a te jo'one ma ba ya xbojonix a te ta lugar te banti ma lekuk ya x-ochone, la awil te ayatix xan a, la ana' xan, amado hermano. Pero la apasix a. Pero te Diose la yilotik, ja' yu'un la yal: La' kerem, la' ach'ix, la' kalasit, xchi wan te hermanatik ta sibak'al, la' ta jtojol. K'opojukotik, xchi te Diose. Estemos a cuenta, xchi te Diose. Y ahorita, amado hermano, es una bendición. Ay un este, ay bayel vuelta kich'otikix nojptesel, amado hermano, te Diosuk ya xtal a. Te k'alal ya xlaj tsakbeltik te smesa Kajwaltike, seguro te ya xbojotik a te awich'ik bajel a te ta banti te bin ma, y yak awich' a'beyel te aselloe. Porque yak awich' pasbeyel perdón yu'un te amul k'alal yak awuch', k'alal yak awe' te waje. K'alal yak awuch' te vino, yak awe' te waje, limpio ya xjilat, amado hermano. Ja' yu'un ichik, kermanotak, wokol yal Dios te talotike. Y te ya kiltik bajel sk'op Dios jich ya yal ta banti Rut capítulo 2 verso 12 k'alal ta... Pero ay jun versículo un antes, amado hermano. Ya jpas a regresar li'. Jich ay jun versículo ta banti Isaías capítulo 40 verso 2, amado hermano. ¿Quién vive? Podemos ofrecerle palmas a ese Rey bueno. Ya xju' jmajk'abtik ta yich'el ta muk' sbijil te kuxul Diose, amado hermano. Este versículo, amado hermano, teme ma ba ch'ayemone, ja' te la jnoptik hace 8 días. ¿Cuántos estuvieron hace 8 días? Ta segundo servicio estuvo bien bueno, hermano. Así es que no se pierda, porque se pone bueno, porque Dios es bueno. Amén. Y la awil te versículo la yale: Hablad al corazón de Jerusalén y decidle a voces que su lucha ha terminado, que su iniquidad ha sido quitada, que ha recibido de la mano del Señor el doble por todos sus pecados, te xchije. Awa'y, amado hermano, tojbil laj ix te amule. Ja'at te talat ta ya'iyel sk'op Dios, ya xbon ta templo, pero de verdad bayel jmul jtajoj, ay wan xchijat, ay wan xchijon. Ya no merezco vivir, ay wan xchijat, porque volví a fallarle a mi papá, ay wan xchijat. Ay, hermanos, pero te Diose yak yalbel ta ora ini te bit'il laj lajix sk'oblal te awokole, laj lajix sk'oblal te mel-o'tane, laj lajix sk'oblal te bin ut'il te yak awa'iy aba te yak ak'an ya xlajatix yu'un la apas te bintik ma lekuke. Ya yalbat te Diose, ya yal te Diose: Su lucha ha terminado, te xchije, porque ha sido quitada, xchi. Porque su iniquidad ha sido quitada. Lok'ix bajel te bintik ma ba lekuk ay ta stojole. Porque hermanos, ma jna' teme ay awa'iy abajik te k'alal ya jpastik te mulile, como que ay bin ya xlojtsaj ta jbajtik. ¿Mach'a jich spasoj? Bueno, mejor no. Pero k'alal, amado hermano, k'alal ay bin ya jpastik te ya jna'tik te ma lekuke, k'alal ma to apasoj a, ko'tan jpas ya jpastik. K'alal la apas de repente ay bintik akuchojix ya awa'iy. Ja' te yalal te mulile, amado hermano. Ja' te yalal te mulil te la apasix te jich ya xk'ojt como jun carga, te xchije. Pero ya yalbotik te Dios ta ora ini: Te awijkatse ya yich' lok'esel, xchi te sk'op te Diose. Ya xlajix sk'oblal te awokole, melel te awijkats te ja' te mulile, ya yich' lok'esel ta ora ini, te xchije. Ya yalbotik te sk'op te Diose: Ha recibido de la mano del Señor el doble por todos sus pecados, te xchije. Awa'yak, kermanotak, te k'uxul yo'tan te Diose. Bueno, ya x'ochotik bajel te li' ta banti ya jnopeltik, kermanotak, jich ya yal te sk'op Dios. Ta banti Rut capítulo 2 verso 12 k'alal ta banti 14, jich ya yal te sk'op te Diose. Ya kiltik, la sjak' te Rut: Kajwal, bayel yutsil awo'tan ta jtojol sok la amuk'ubtesbon k'inal ka'iy. La awutsil k'opon te abat awu'un, aunque ma ba criadaukon awu'un, xchi. Te Jehová ak'a stojat yu'un te bintik la apas, sok yakuk x'a'botat amajtan yu'un Jehová, te Dios yu'un Israel, te tal awak' aba ta ye'tal xik' yu'un, xchi. Ta yorajil we'el te Booz la yalbe: La' we'an pan sok mula ta vinagre te xujt' pan awu'une, xchi. Jich pajal la sjujkan sba sok te jboj cebadajetik. Te Booz la ya'be ch'ilbil trigo, la swe' ja' to k'alal noj sch'ujt sok ay to jil yu'un, xchi te sk'op te Diose. Te bin ya jtatik ta ilel li', amado hermano, teme ya xchiknaje, ja' yal te sk'op te Diose: Te Jehová ak'a stojat yu'un te bintik la apas, te xchije. Ak'a ya'bat te arecompensa, xchi, yu'un spisil te bintik a te la apase, sok yakuk x'a'botat amajtan yu'un Jehová te Dios yu'un Israel, xchi sk'oblal te antse. Awa'y, amado hermano, te Diose, te Dios te lom lek yo'tane, te Dios te lom k'uxotik ta yo'tane, te Dios, amado hermano, te la ya'bat amajtanin te snich'ane, la ya'bon jmajtanin te snich'ane, la yak' lajuk yu'un sk'uxulotik ta yo'tan. Yak yalbel ta ora ini: Ak'a x'a'botat, yakuk x'a'botat amajtan, te xchije. Ay bin ut'il ya ataj te arecompensa, te xchije, kermanotak. Lom t'ujbil te lom bayel yutsil yo'tan te Diose, amado hermano. Porque hermanos, teme toj ya kak' jbajtike, teme ya jt'untik te Diose, amado hermano, ja' jun Dios te ya spasat recompensar. Teme jun awo'tan yak awak' aba ta abatinel yu'un te Diose, jich te bit'il ya kilbeltik ta ora ini, ya me ya'bat amajtan yu'un te la awak' aba ta abatinel yu'une, kermanotak. Teme spisil awo'tan la apase, yak ataj te majtantesele. Mach'a ya ya'bat, ma ja'uk te jalwaneje, ma ja'uk te mach'a ayik ta abatinele, sino que ja' te Dios ya xbajt ya'bat te amajtane. Pero bin ut'il ya sk'an, amado hermano, ja' te ya jpastik, ja' te ya jt'untik, ja' te ya kak' jbatik ta abatinel yu'un, y ya jpastik te binti sok spisil ko'tantike, kermanotak. Ja' yu'un ya kilbel te naxe, amado hermano, lom lek yo'tan, lom lek yo'tan te kuxul Diose. Porque hermanos, ahorita ini ya yik'otik ta banquete yu'un. Te recompensa te xu' ya jpastik tomar, amado hermano, es que usted que ha aceptado a Cristo en su corazón, Dios ya sk'an ya ya'bat jun recompensa. ¿Y cuál es la recompensa? Repente ay xchiat, ja' te bin ut'il te ja'at ya xu' ya awu'un ya atsak i to, y te amule ya awich' tup'beyel. Pero te mach'a ma ba yik'oj ta yo'tan te Diose, amado hermano, porque hay unos porque ma sk'an ya yik'ik ta yo'tan, hay otros porque ma to ba staoj yorail te ya x-ik'otik ta stojol te Diose. Mayuk, ma ba oportunidad ay yu'un te ya spasik acercar a te ta smesa te Kajwaltike. Ma ba ya stup' te smulike, sino que ja' to teme la yik' ta yo'tanik te Cristoje, amado hermano. Pero te ja'ate hoy yak awich' pasel recompensar. Y bin a te arecompensa, amado hermano, ja' te ya xu' awu'un ya xtal atejk'an aba ta stojol te Diose, yak awal ta jamal te amule, y ta patil yak apas tomar te elementos. Y después, amado hermano, ja' te amule la yal te naxe, la yich'ix lok'esel. Amén. ¿Quién vive? Este, ya jpastik ba avanzar, amado hermano. Pero ja'ex te namal ayex ta stojol Dios ta namey, ta ora ini ta skuenta Cristo Jesús la awich'ikix nojptesel tal ta skuenta sch'ich'el Cristo, te xchi, amado hermano. Namal ayotik a, kermanotak, ta skaj te jmultike, ta skaj te ma xtojobotike, ta skaj spisil te bintik chopol la jpastike. Pero ya yal te sk'op Dios: ta ora ini, xchi, ta skuenta Cristo Jesús la awich'ikix nojptesel tal ta skuenta sch'ich'el te Cristo, te xchije te sk'op te Diose. Ya kil teme ya xju' ya jta ta ora nax ta banti sjun Efesios. Gloria sea al Señor. Capítulo 2, verso 13, te xchije. Pero ahora en Cristo Jesús, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido acercados por la sangre de Cristo, te xchije. Awa'iya, kermanotak, ta skuenta te sch'ich'el te Cristoje ya xju' ya xnojpijotikix ta stojol te Diose, amado hermano. Ta Antiguo Testamento, teme ya sujtotik bajele, kermanotak, mayuk mach'a ya xju' yu'un ya xtal ta nojpij talel ta stojol te Diose. Ja' nax te sacerdote, amado hermano, te ya yich', ya x-och bajel a te ta banti ch'ul na xkaltik, ya x-och bajel a, ya yal te yu'un la ya xba spas presentar una ofrenda ta stojol te Diose. Pero ay bayel vuelta, xchi, teme ma ba pasot recibir te ofrenda te la yich' ochel te sacerdote, te xchije, tey a mismo yorail ya xlaj a te sacerdote, ma ba ya xlok'ix talel, xchi. Porque lom tulan, amado hermano, ta yich' tiempo. Ja' yu'un ya yal te sk'op te Diose, bayel vuelta la yich' pasel, xchi, te ya xchukbeyik ala ch'in ch'ajan ta yakan te sacerdote, xchi. Yu'un k'alal ya x-och bajel te jalwanej o te sacerdote ta yak'el te smajtan Dios ta stojol te Diose. Teme pasot recibir te smajtan te Dios te ba spas presentare, ma ba ya xlaj tey ae, ya sujt lok'el talel. Pero teme ma ba la yich' pasel aceptar yu'un Dios te smajtanil te la yich' ochele, ja' te tey ya xlaj ae. Pero como mayuk mach'a ya xju' ya x-och bajel a te ta naje ta banti ch'ul lugare, ja' yu'un ya la snitik lok'el a te ta ch'in ch'ajane, yu'un jich ya slok'esbeyik tal a te sbak'etal te sacerdote. Pero k'alal bin ora, amado hermano, laj ta cruz te Kajwaltike, k'alal ana'ojik, amado hermano, ya yal te sk'op te Diose, jats te pak'e, te xchije, la sjam sba te pak'e te banti tsalbil o pasbil dividir, te xchije. Ta ora ini, amado hermano, ja'at voluntariamente, propiamente ya xju' awu'un ya xtalat, ya xnojpijat ta stojol te Diose. Ma jna' teme ya xchiknaje. Hermanos, somos bien bendecidos porque en los tiempos atrás, en el Antiguo Testamento, nadie podía acercarse a la presencia del Señor más que el sacerdote. Pero ya yalbotik te sk'op te Diose, amado hermano, te ya yalbotik te sk'op te Diose, pero ahora en Cristo Jesús, vosotros que en otro tiempo estabais lejos, habéis sido acercados por la sangre de Cristo, te xchi, ta skuenta te sch'ich'el te Cordero te la yich' milele, amado hermano, te la yich' malbeyel sch'ich'el te Cristo. Usted y yo ya xju' ya xtalat, yak akejanix aba ta stojol te Diose, yak ak'opon directamente te Diose, yak apas cuenta ta stojol te Diose, amado hermano, yak awal ta awe te amul te apasoje, y te Diose ya ya'iybat, y amado hermano, ya ya'bat ch'in recompensa, te xchije. Awa'iya te beneficio yu'un te ta stiempoil te ayotike, amado hermano. Por la sangre de Cristo, te xchije. Pero ja'ex namal ayex ta stojol Dios ta namey. Ta ora ini ta skuenta Cristo Jesús la awich'ikix nojptesel tal ta skuenta sch'ich'el Cristo. Namal ayotik, hermanos. Ijlabilotik jich ya kaltik ta sjajchibal. Pero ta skuenta sch'ich'el Cristo, amado hermano, ma ba jichix ta ora ini. Ya xju'ix ya xtalotik ta stojol te Diose. Ya xju' nojpijotik ta stojol Dios. Ya xju' yak ak'oponix te Dios awu'une. Ya xju' yak awal ta jamal ta awe bin a te la apase. Y Dios ya ya'iybat te ak'ope. Y Dios ya spasbat te perdone. Dios ya sch'aybat ta yo'tan te amule. Teme ayat ta chamele, amado hermano, repente ayotik ta chamel ta skaj te ma xtojobotik ta balumilal. Porque ay bayel jich, amado hermano, te k'alal ya xjowiyotik ta stojol te Diose, ay ya yich' talel wokol. Pero ya xju' awu'un te ja'at yak akejan aba sok spisil awo'tan, yak ak'anbe perdón te Kajwaltike. Y te Kajwaltike ta skuenta te sch'ich'el te la smalixe, ya spasbat te perdone, ya spokat a te ta sch'ich'ele, amado hermano. Y entonces ya xlekubat te ta chamele. Ya ya'bat te bin yak ak'ambeye. Ya skoltayat a te ta yohlil te problema te banti ochemat ta ora ini, aunque ja'atnix la ale, aunque jo'onix la jle. Pero teme ya kaltik ta jamal te jmultik, ya jk'ambetik perdón ta skuenta te sch'ich'el Cristo. Como ya xhu' ya xnohpojotikix talel ta stojol, ya ya'iybotikix te jk'optike, amado hermano. Ja' yu'un ya kal ta ora ini, somos bien bendecidos, amado hermano. Somos bien bendecidos porque mire usted, estábamos bien lejos, pero por esa sangre preciosa que fue vertido, ya no estamos tan lejos. Así es que te invito en esta mañana, si está en tus posibilidades, amado hermano, ofrecerle palmas a ese Dios bueno, que por su gracia, por su misericordia, amado hermano. A veces ya kal, si estuviéramos en el Antiguo Testamento, amado hermano, el que peca muere. El que peca muere. Ma'uk te, ay, ya to jk'an ala perdón, ma'uk. La sta smul te winike, te antse, ta yorahil ya xlaj. Pero ta ora ini ta skuenta te sk'uxul yo'tan te Kajwaltike, amado hermano, la ata amul y ya to ya'bat otra oportunidad para que ya xnojpijat talel. ¿Y dónde? A través de su mesa santa. Ya to ya'belat oportunidad, amado hermano. Ya ya'bon oportunidad, amado hermano. Pero ta Antiguo Testamento, ta tiempohil te leyetike, ya yal ma'uk, te mach'a la sta smule, ay ch'ojel ta ton o ya xlaj, amado hermano. Ma'yuk opción te ya. Pero te li'e, lom bendecido ayotikix, kermanotak. Pero aún así, ay bayel buelta ma ba ya jna'tik spasel aprovechar te jbendicióntike. Ay buelta, amado hermano, ya yik'otik te jTatik Diose, ma xbon ta templo yo'tik. Ma xba jnop te sk'op te Diose, ya jtutoy jbahtik. Pero hermanos, kutsil jlekiltik te nok'olotik ta ik'el talel ta stojol te Diose. Ma xbon ta templo, como ay te jmul. Precisamente por eso, hermano, te ay amul te yak ana', te la ataix ta ilel te ya xyajlate, te yak apas te bintik ma lekuke, ja' te ya xtalotik ta snopel te sk'op te Diose. Ay bayel buelta ya kich'tik tse'layel, nojel ta templo te mach'a santoixe. Ma'uk, hermanos. Pecadorotik te li' jutsulotik ta ora ini, te nok'o sk'ambebel te Dios yu'une te yakuk xpasot ta sak, yu'un te yakuk xpokbot lok'el te smule. Pero hermanos, bayel buelta ya kaltik, es que te jo'one, ja' to xbon ta templo a teme jil ku'un spasel te mulile. ¿Bin ora ya xu' awu'un atukel? Con tus propias fuerzas ma ba ya xu', amado hermano. Pero teme ya xtalotik ta stojol te Diose, conforme ya ka'ybeltik te sk'op te Diose, ja' Dios ya xjajch ta a'tel ta ko'tantik, ta jpensartik. Ja' Dios ya skoltayotik bahel ta yijkitayel te binti ma xtuune, kermanotak. Ja' yu'un ya kaltik jun xan buelta, lom lek yo'tan te Dios ku'untik te jch'uunejtik ta ora ini, amado hermano. Y te bin ut'il te talat ta ora ini, ma ba casualidad, hermanos. Ma ba casualidad. Yo sé que ya xbajat ta spasel te marcar te aboleta ta jts'ine, pero talat ta ora ini, wokol yal Dios yu'un. No es casualidad, hermano. Porque Dios nok'ol yu'un ya sk'an ya spas cuenta sok ja'at sok jo'on ta tuhlutuhl. Amén. Ya xwilon bahel ta skuenta te tiempoe, kermanotak. Melel baht te jtiempotik y patil ya jk'opontik Dios, amado hermano. Te ya kiltik te sk'op Diose ta banti Salmos 69, verso 21, la yal: La ya'bonik jwe' bin cha' ch'aj skuenta jwe'el, sok te k'alal takij ko'tan la ya'bonik kuch' te vinagre, te xchie. La ya'bonik jwe' te bin a te ch'aje, sok te k'alal takij ko'tan la ya'bonik kuch' te vinagre, te xchie. Pero ya kiltik li' ta banti Juan capítulo 19, 28 k'alal ta 30: Patil te bin ut'il sna'oj Jesús te spisil ju'emix ta pasel, la yal: Takin ko'tan, xchi. Skuenta yu'un jich ya xk'oht ta pasel a te bin ya yal te sjun Diose. Ay vasija tey a nojel ta vinagre, ja' yu'un la smulik ta vinagre jun esponja, la skajtsanik ta sni'il hisopo te', la ya'beyik ta ye. K'alal la sts'uts'uy bahel a te vinagre te Jesús, jich la yal: Ju'ix, xchi. Jich la sts'ohyan sjol, la yak' lok'uk sch'uhlel, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. ¿Bin a te la spas te Kajwaltike? ¿Bin a te la spase, kermanotak? Ayin swi'nal, takij yo'tan yu'un stojbebelotik te jmultike, kermanotak. Ja' yu'un ya kal awa'iy: somos muy amados. Se imagina, amado hermano, voy a tratar de darle lectura en kaxlan k'op. Ya kiltik ta kaxlan k'op te versículo ini, amado hermano. Porque bayel te hermanoetik te li' ay te ya xk'opoj ta kaxlan k'op, ma ba ya ya'iy te jtseltaltik, pero ya kiltik bael 19:28. Gloria a Dios. Ya yal: Después de esto, sabiendo Jesús que todo se había ya consumado, para que se cumpliera la Escritura, dijo: Tengo sed. Tengo sed. Había ahí una vasija llena de vinagre. Colocaron pues una esponja empapada del vinagre en una rama de hisopo y se la acercaron a la boca. Entonces Jesús, cuando hubo tomado el vinagre, dijo: "Consumado es". E inclinando la cabeza, entregó el espíritu. Xchi te sk'op te Diose. Awa'iy a bit'il tojbilat. Bin ut'il la awich' pasel rescatar, bin ut'il la jkich' pasel rescatar, amado hermano. No fui rescatado ta manel ta oro, ni ta plata, ni la yak'ik chambajlam para que yu'un ya kich' pasel rescatar, amado hermano. Bin yu'un te ya kaltik te rescate, porque ayotik ta sk'ab a te, ayotik como esclavo yu'un a te Egipto, ja' te mulile. Pero te Diose, amado hermano, la yak' talel te snich'ane. Yu'un ja' ya stoj te jmultike. Pero bin ut'il la stoj, amado hermano. Te Diose jk'ulej winik, ay stak'in bayel, ja' spasoj te ch'ulchan bajlumilal, ja' yu'un te oroe, ja' yu'un spisil, amado hermano. Ma ba ayuk ta pobre te Diose. Pero ma ja'uk la yal te ch'ul abat te kuchajik bael te ipal oroe, ban manbeyajik te slibertad te Franciscoe o ta tulutul te abi, jile. Ma'uk, amado hermano, la stikon talel te snich'ane. Y te snich'an te Dios, ja' te Jesús, amado hermano, ma ba la stoy sba yu'un sch'uunel te mandaril yu'un te state, sino que al contrario, por amor, amado hermano. Te obediencia ya jtatik desde ahí, ya jtatik ta ilel te un ejemplo yu'un te Diose, ja' te bit'il obediente yu'un te sk'op te state. Jichuk ya xboon, xchi. Pero, amado hermano, ya'iyejix a, sna'ojix a te ya xtal ta bajlumilal, ya xtal ta lajel. ¿Bi yu'un? Yu'un ya spasotik rescatar abi, amado hermano. Ja' yu'un, amado hermano, ayotik a te ta yojlil te spasel te mulile. Ijlabtik jbajtik a, k'exlaltik jbajtik a, kermanotak, yu'un spisil te bintik nokol jpasbeltike. Pero tal te snich'an te Diose ay awa'iy, amado hermano. Snich'an te ch'ul Diose, te ma'yuk mulil ta stojole, la yak' lajuk ta cruz, la yich' ejchentesbeyel te sbak'etal te ja' figura yu'un te pan te ya jwe'tik ta ora ini. Ja' yu'un set'tiklanbil te ch'in pane, ay buelta la jojk'oy, bi ma ba ya'bonik slejchel te ala pane. Jich te bit'il ay jwi'nal ay xchion. Pero ya yich' set'el y te ch'in la jpas entender te jo'one, ya spas representar te sbak'etal te Cristoe, amado hermano. Jich ejchentesbot, jich xet'emtik a jil te sbak'etal te mach'a tal spason rescatare, amado hermano. ¿Y bistuk te ch'in ts'usub te ya kiltike, amado hermano, te ja' pajal sok te ch'ich'e, te vino te xchie? Ja' señail te sch'ich'el te Cristo te la yich' malel o la smal, amado hermano. K'alal la yich' jojk'anel a te ta cruz, la jutiklanbil te sk'abe, te yoke, te smochbakele, te sjole och a te corona ch'ix te xchie. Y bayel te majel te la yich' te Kajwaltike, mal sch'ich'el tey, amado hermano. ¿Bistuk te mal te sch'ich'ele? Yu'un sk'uxulotik ta yo'tan, yu'un jich ya xjilotik ta libre a. Spisil ta ants winik, ach'ix kerem, teme ya xch'uun ko'tantik te ja' jDiosintike, amado hermano. Y te la jkich'tik tojbeyel jilel a te jmultike. Y ja' ya jpastik recordar ta ora ini, amado hermano. Ma ba li' ayix te snich'an te Dios te físicamente ya jtatik ta ilel, amado hermano. Ma ba ya yich'ix majel, ma ba ya yich'ix ejchentesel, sino que ja' ya jpastik te bin sts'ijba, la yak' ta ts'ijbayel ta sch'ul sjun te jich pasel ya sk'ane. Y te jayeb buelta yak apasik, jich me yak ana'onik a, xchi te Diose, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ya jpastik participar a te ta sch'ul smesae. Pero un antes la jkal, desde un principio la jkal: "Examínese", te xchie. Dios quiere acercarse, quiere que te acerques, quiere que me acerque delante de su presencia. ¿Para qué, amado hermano? Para que nos pongamos a cuenta delante de Él. Esa es la oportunidad que Dios nos está dando, amado hermano. Ja' te bendición te ya kalbel abi, amado hermano. Porque ay wan mach'a ma ba la stajix ja' oportunidad ini te ya xtal ta stojol te skajwal, laj ta mul, ay wan mach'a laj ta accidente, ay wan mach'a laj ta chamel, ay wan mach'a jich nax ma ba kuxulix a te sakub k'inale. Ma ba la stajix te oportunidad, pero usted y yo ay oportunidad ku'untik. Ja' yu'un la jkal te naxe: kalbetik wokol te Diose. Ya xju' te ya jtejk'an jbajtik ta ora ini, ya kaltik: Kajwal, li' ayoni, jmulawil winikon, jmulawil antson, ma xtojobon, ijlabtik jba, xchiukotik ta stojol te Diose. Y patil ya me jtsaktik te smesa Kajwaltik. Te invito a que te pongas sobre tus pies, amada iglesia del Señor. Jtejk'an jbajtik, amado hermano, usted se conoce perfectamente. Porque sí, amado hermano, ya yalbotik te sk'op te Diose, hay pecados que, amado hermano, ya jtatik ta ilel te es pecado. Hay pecados la jnoptik woje chajej, aún son ocultos delante de nosotros y los seguimos practicando. ¿Por qué? Porque no sabes qué es pecado, amado hermano. Pero k'anbetik perdón te Diose: Kajwal, pason perdón yu'un te jmule. Aún en los pecados que me son ocultos, perdóname, xchijukotik, amado hermano. Lo venía diciendo hace unos servicios atrás. ¿Quién no ha pecado aquí? Los que estamos aquí, creo que todos. Cuando explicaron lo del pecado oculto, Jesús, dije, no, de plano. ¿Cuántos reconocen que hemos pecado, hermanos? Para que usted pueda ser limpiado a través de la sangre de Cristo, primero tienes o tenemos que reconocer, amado hermano, que le hemos fallado a Dios, que estamos necesitados de la sangre de Cristo para que podamos ser limpiados. Porque teme ma'uke, ya kawe' como si nada va a ser, porque, pues, no has reconocido que necesitas la preciosa sangre. K'alal ya kawe' te waje, amado hermano, teme ma ba ya kapas reconocer primeramente, amado hermano, entonces ma'yuk efecto yu'un, porque ma ba ya kapas reconocer. Ja' yu'un jichek, kermanotak, teme jpisiltik jpasotik, kik'ojtik ta ko'tantik te Cristoe, amado hermano, ya jpastik te recibire, y seguramente te beneficio yu'une ya spas ta jkuxlejaltik. Ja' yu'un ta ora ini te convocatoria es, teme ay to mach'a li' ay ta ora ini y ma ba yik'oj ta yo'tan te Cristoe, ya jpasat ta invitar como hermanos. Ik'a ta awo'tan, a'beya una oportunidad te Cristo te ya x-och ta awo'tane. Yu'un k'alal ya kawe'be te waj te ja' señail te sbak'etal te ejch'entesbot ta cruz, k'alal ya kawuch' te vino te ja' señail te sch'ich'el te la smal ta cruz, ya kataj ejuk te bendición te ya awich' tup'beyel te amule. Pero para ello ya sk'an primero ya kapas reconocer como atat te Diose, te ja' ajwalil awu'un te Diose, amado hermano. Ja' yu'un te invitación abierto ya xjil. Si alguno de los que hoy estamos aún no ha aceptado al Señor como su Señor y Salvador, antes de participar en el banquete, yo le invito que le des una oportunidad al Señor, o que más bien que te des una oportunidad de conocer al Señor de quien estamos hablando, amado hermano. Y después, amado hermano, de haber aceptado al Señor como tu Señor y Salvador, tendrás esa oportunidad de poder acercarte delante de Él también, amado hermano, y participar en su mesa. Y de ahí los beneficios que trae el vino y el pan lo podrá usted disfrutar, porque ya has aceptado a Él como tu Señor y Salvador. Ja' yu'un jichek, kermanotak, a los hermanos que van a ministrar, repartir los elementos. Teme ya xk'axex bael te puebloe, ak'a me sk'opon Dios ta yo'tan. Cada uno se examine a sí mismo, xchi te sk'op te Diose. Ana'oj o ay wan mulil te ma ba ana'oj te la apase, pero jk'anbetik perdón te Diose. Y teme yak ana' te ay amule, una invitación. Ma me ja'uk ta skuenta yu'un te yak ana' te ay amule te ma ba yak atsake, sino al contrario, esta es tu oportunidad. Te yak atsak y yak awal: Kajwal, pokawon a través de los elementos, xchijukotik. Pueden repartir los elementos, amados hermanos. Teme ay mach'a ya spas reconocer te ay smule, ja' nax jalbeya te Diose. K'opojan sok te Dios awu'une. Él no se va a avergonzar de ti. Él no te va a despreciar. Él no te va, amado hermano, a juzgar si tú le dices con tus propias bocas: "Te he fallado, papito", te xchijate. Y patil yak apas participar a te ta sch'ul smesa, pero no te vayas sin participar, hermano. No te vayas: "Ah, es que sí pequé, entonces no voy a participar". Ma'uk, kermanos, jpastik recibir, hermanos. Jpastik recibir, kermanotak. Porque esta es tu oportunidad, amado hermano. Porque Dios nos está llamando que nos acerquemos a Él para que estemos a cuentas, te xchi. Teme laj apasik recibir te elementos, ya jpasex invitar, yak ajujts'an abaik jich te bit'il ya yak' ta ilel te jtatik pastor. Yu'un ya jtatik ta ilel a teme ay to mach'a ma ba staoje, yu'un ya xbaj te hermanos servidores ya ya'beyex entregar te elementos. Si ya recibieron los elementos, pueden tomar su lugar para así poder distinguir a los hermanos que aún les falta y poder atenderlos. Oración de mi de yo. Al rincón de nuestro encuentro. Llévame al lugar donde empezó nuestra amistad. Llévame al ladero. Al rincón de nuestro Ya jtatik ta jalel te ach'ul bihil ta ora ini. Yu'un yakotkotik ta sk'anel perdón yu'un spisil jmulkotik sok te kermanotak. Pajal jmulawilonkotik sok te hermanoetik te lijk'amal ta ye'tal awoke. Pero mero bayel wokol awal yu'un, kuxul Dios, te ya awa'bonkotik oportunidad te ya xnojpijonkotik ta atojol. Yu'un ya kalkotik ta jamal ta kejkotik te ma xtojobonkotik, kuxul Dios. Pero te bin ya yich' pasel ta ora ini, te ya jpaskotik recordar te sacrificio, te ofrenda te la awak' jilele. Manchuk me stojyijibuk a jmulkotik ya xk'oht, Kajwal, sino que ja'uk me ya xtal ta jtojolkotik te pokel, te yakuk kich'kotik lok'esbeyel bahel spisil te bintik ma xtuhun te la jpasixkotik ta skuenta awich'ojibal ta muk', kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atole che, Padre amado. Spisil mulil te ay ma ba ya jtajkotik ta na'el a te ma lekuk ta pasel y la jpaskotike. Ch'aybon ta awo'tankotik ta skuenta sbiil Kajwal Jesús. En el nombre de Jesús. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal te bit'il la awa'bonkotik xan oportunidad te bin ut'il nojpijonkotik ta atojol y ya jpaskotik participar a te ta elementos. Pasa me, Kajwal, te bendecir, transformar te pan sok te vino. Yu'un k'alal ya x-och bael ta jbak'etalkotik a, kuxul Dios, yakuk spas te a'tel te bin a te chajpanbil awu'un ta jkuxlejalkotike, kuxul Dios. Ja' wokol ya kal ta atole che, Padre amado, en el nombre de Jesús. La yal te Jesús. La yal te sch'ul sk'op te Diose. K'alal laj yalbe wokol a, la stsak te waj, la xet' y la spuktiklanbey, xchi. Tsakaik, we'anik, xchi, ja' me señail te jbak'etal, xchi te Kajwaltike. Y pasulanaik, ja' to k'alal bin ora ya xtalon, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un, amado hermano, jwe'tik te waje, we'anik te pane, amado hermano, pastik consumir te pan, amados hermanos. La yal te sk'op Diose, k'alal laj yo'tan ta we'el a, la stsak te kopa, xchi, tsaka te akopaike, amado hermano, y toyaik mojel. Porque te waje ja' señail lajel. Pero te vino ja' señail te kuxinel skuenta sbajtel k'inal, te xchi. K'alal laj yo'tan ta we'el a, xchi, la stsak kopa, la yal wokol y la spuktiklanbey te jnopojeletik yu'une, xchi. Uch'anik ja' i kopa ini te ja' señail te bin ut'il te ch'ich' te ya yich' malel yu'un stojobil mulil, xchi. Y ja' me señail te yach'il k'op o chapbil k'op te xchie, seña de nuevo pacto te xchie, kermanotak. Ja' yu'un te kopa te ay ta ora ini ya me kuch'tik y ja'uk Dios ya spasotik bendecir grandemente y ja'uk Dios ya ya'botik te xch'ich'el ta bantik ta jchijaltik yu'un spisil te ch'ich' te ma xtuhun te nojel ta mulile yakuk xlok' bahel, amado hermano. Tomemos de la copa, amados hermanos. Jalbeya wokol Dios yu'un, kermanotak. Dele gracias al Señor cada uno con sus propias palabras, agradécele esta bendición tan grande que Dios nos ha dado en estos momentos, amados hermanos. Wokol awal, Dios Tatil Nich'anil, te bin ut'il la awa'bon xan oportunidad la nojpijon a te ta mesae, nojpijon ta atojol. Wokol awal, Tatik Dios. Wokol awal, Kajwal Jesús. Kajwal, ya me jk'an te yak apasbon transformar te jkuxlejale. Pasotik transformar te jpensarkotike. Cambio de mente ya jk'anbatkotik, Kajwal. Jeltabon jpensarkotik, jeltabon snopojibal ko'onkotik ta skuenta sbijil Kajwal Jesús yakon ta sk'anel. En el nombre de Jesús, muchas gracias, Padre. Wokol awal, Dios Tatil Nich'anil Ch'ul Espíritu. Y a'beya me yip yok sk'ab te kermanotake yu'un ta jts'in xan ya xjajchotik ta snopel te ach'ul k'ope, en el nombre de Jesús. Amén, amén y amén. Tey laj ko'tantik, kermano.